Psòm 14. Moun ki pèd tèt yo, yo ka di: A, pa ni Bondyé an. Sé moun-ta garé. Yo ni lanmen sal. Pa ni yonn ki ka fè sa ki byen. Dépi an tèt syèl-la, Bondyé ka panché kò'y pa anba é i ka lonviyé sé moun-la ki ka viv asou latè-a pou wè si i ka twouvé an moun ki ni tout tèt li pou chèché Bondyé. Men yo tout garé chimen. Yo lésé dyab-la pran lèspri yo. Pa ni yonn ki ka fè sa ki byen. Bondyé ka di: A, vrèman, yo pa ka konprann ayen, sé moun-ta. Yo ka yenki fè moun mal. Yo ka viv anlè tèt pèp mwen an. Pa ni yonn adan yo ki ka envoké mwen. Mi vwala, yo ké pran pè lè yo ké wè mannyè Bondyé ka mété kò'y koté moun ki ka maché dwèt. Mi li menm, zòt té konprann zòt té ké pwofité anlè sé ti maléré-a. Lawont pou zòt. Létènèl ka pwotéjé yo. A, nou ka atann lè-a rivé pou Sényè-a kité mòn Siyon pou vini délivré pèp Izrayèl la. Létènèl ké rimété pèp li a an plas. Tout désandan Jakòb ké ni tjè kontan. Mi bèl bagay pou Izrayèl!